Ассаламу Ӏалайкум. Шка, хошо, шка. Черси хьажа цу баха. ХӀа, форпост лаьца латт, юхсаца. Форпост? Да. Харцахьа лелар вай де, цун таӀазар деш де хьона. Цу чу. Вай де, вай бӀарахой де. Моттиг хьалаьца латт. Соабча къарне а кхоачаш. Царам водаш я, хьалха бе, вай водаш я, да, дукха дийцача, Сунженский хребет волча. Цу чу гӀолла дӀа а водаш дий хьона, говр баьри дий хьона, халча дий хьона, английски топаш хиннай вайна, пхезза йола дий. Гаьна тохаш ма хиннай цар. Хьежарга цар цу баьречоа дий топаш етташ хиннаб. Азал аьрда бу. Ца баш. Кегийча наьха дий хьона, ховсам беш. Цу хана мохк зу. Тапчаш ма хиннай. Сай-сай дий хьона, нох дий хьона. Дакъа да дий хьона. Ду дели, ара дели дий хьона. Хьаза дий хьона, етташ хиннай дий хьона. Ямча дакъа хиннай дий хьона. Базар еш хам, шай дий хьона. Топаш етт дий, бӀарахой я, къарне а я, къарне а я. Дигоди, дигоди, води, ваха. Беги. Мух чирдеш. Сидар ирада, сидар де. Сидар ирада, ва воши мен. Хьавгул хьадар, аз фук я, как ты дарья. Хьакек гел хьадар. Аз. Кел. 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 Хьатти ва фук. Ши ар. Аз мишта ца вай, да, вон ничди. Давай, давай. Хьати вин, бисрис. Из Дика Готи анди, анци. Ер цхьан Готес лелаш ма хиннабий ер же, цун как личная охрана, но ИбрахӀима отец цигахь Султан. Но кегий нах хиннаб ер, а ер председатель колхоза был, Галашка. Вай Ӏаьдала даьннача хана. Да, ну где-то 37-й, 8-й или что. А малаш ма, тӀара яхаш шийца де. Та тайпан цӀи тӀара. Ну, Абутараш. Албакни ам ба. Ну, бӀарахой, вай бӀарахой баккхаш дий хьона. О, ер, Галаш. Галаш, Галаш. БӀарахой. Цу Галаш дий председатель хиннав ер. Ну, аз ам, яни, в общем, ЗӀамига Готи дий хьона, Ахьмад яхаш хиннав, Ӏиси Ахьмад, председатель колхоза. Цар да дуца, да, я знаю. Цар да, я знаю. ТӀаккха из хиннад дий хьона, цунца лелаш хиннаб ер, но ший веший гӀонгаш дий лелабеш хиннав, он, это, он любитель был выпить, дий, погулять. ТӀаккха укхо он баьха хиннав из дий хьона, кӀезига петте. А ер цунца леландаь дий хьона, ер Дика Готи дий хьона, акхар цох дий ЗӀамига Готи оалаш хиннад. ТӀаккха Ӏиси Хусейна дий, Воккха Готи оалаш хиннад дий, ну, гож воккха, ну, ер Ахьмад дий хьона, зӀамагӀа, ну. ТӀаккха из ма динге дий хьона, ай со дий, оаш цунах ЗӀамига Готи оале, укхох Воккха Готи оале, ам дий, сох Дика Готи ала деза оаш дий, со малав дика, вухьаш хиннабац, Далмбика, бухьаш мича хиннаб дий. А ераш дий, ала тугаш хиннадац, тӀаккха ер дий, хьалъяхкаб из когаш хьакъ, Дика Готес. Ну да, Дала мегаргда, хьалаэхта, да? ХӀанз, ну, да, ишта де цӀи яхийта, йоӀ, ший де, ИбрахӀиме, тха отец цӀи де. Дика Готи, да? Дика Готи. Дика Готи. ХӀанзарчул тӀехьа Дика Готи хургва хьона, цу хана цхьа Дика Готи аьнна. ХӀанз йолаш я цӀи? ХӀанз, ну, дӀаваьнна, ну, цу хана денз цхьа Дика Готи мара, Дика Готи аьлча мара вай бӀарахошта тӀа вовзаш хиннав. Ну, дӀа хийра вар из, да, ну, Далмбек, ший ханара Далмбек оалаш ма хиннавий. Ишта де, корабар Дика Готи. Да, ва, Муса. Ва Муса, сафар да. ЗӀамига Готи из де хьона, яр, малер яр, ший сесаг, малер. Амна, ай, Амна, Амна. Ай, Амна таг де хьона. Аз де, цун де, цун цкъус юл мел де хьона. ЗӀамига Готи аьлар, аз де шаьш къорна аьлар, цӀаьххас хьо йист хуле де, Далмбек воаш кӀирдаккха йохтук бе. Дика Готи. Тап, аьнна, Дика Готи воаш. Да. Тап, аьнна, сацар йоӀар кхаде, хьа. Дика Готи воаш кӀирдаккха, де тӀаш боху яр. Хьо бухаш хулац, вообще.